Chapter mar 19. Nyo nitie jopor ariyo mobino bongi Sodom yo thieno. Nyo Lot ido bedo i thib pa Sodom. Nyo sama Lot oneno jo, go oayo malo oromi jo. Nyo go othurere gi fwang pere bongi yu piw. Nyo go owacho, neni pama jate paran. Wire win iye, akwayo win, iye i ot pa jatich mowin. Nyo widong i wori me je. Bende wilogi tien mowin. Nyo wila mondo ayo malo nyo wikadhi i royin mowin. Nyo jowacho, be, to wala dong i dhoyo i wori me je. Nyo go odiyo jo swa nyo jowire iye bong go. Bende jodonjo iye i ot pere. Nyo go otimo ri jo dich. Bende ogugo mugati ma kokuot nyo jochamo. To sano fod jokonino piny, nyichwo pa sit no, won nyichwo matie i Sodom, jomwono i suor ot, ama, ji moti kod ji mathin, ji je wok i kisni ang'wen. Nyo joluongo Lot, bende jowacho bong go, nyichwo mobino iye bong in i wori me jotie kune? Keli jo woko bong wan ni wanyal ng'eyo jo. Nyo Lot okadho woko i thigo bong jo, bende ochego thigo i chen go. Nyo go owacho, akwayo win jomin, we itimo kako mo asere. Neni pama, anigi nyarin ariyo mafod kong'eyo nyach. Yei an, akwayo win, akeli jo woko bong win. Nyo witimi bong jo gima wimito i wang mowin. Kende bong nyichwo me, wei win timo gimoro je bong jo. Ropir onyo ameno rogino amanyaka jobino i yo piny kwet pa bat paran. Nyo jowacho, leng'i ri wan. Bende jowacho roman, ja me obino iyo bech gi wan. Nyo pama go mito lokere jang'id. Pama wakidho tego marach gi in, loyo gi jino. Nyo jodiyo swa kuom nyach, won Lot, nyo ido jochegin turo thigo. To nyichwo joketho woko ching pajo, nyo joywayo Lot iye i ot bong jo, bende jochego thigo. Nyo jogoyo nyichwo no gi thek, nyichwo no ma ido tie kuom thigo pa ot, ama, mathin kod malom, ameno ni jool nwang'o thigo. Nyo nyichwo cha jowacho bong Lot, in gi ka gi ji man we ji me? Wuod it kod wuod perin kod nyarin perin kod kis ng'at ma in gine i sit, keli jo wok i thume. Ropir wakidho nyeko thume. Ropir ywak pajo otieko lokere malom i wang' fwang' pa Jat. Nyo Jat odhiro wan ni wanyieki thume. Nyo Lot okadho woko nyo oluwo bong wuod it pere je, monywomo nyarin pere. Bende go owacho, malo, woki win wok i thume. Ropir Jat kidho nyeko sit me, to go ochale bong wuod it pere je paka ng'at matiko. Nyo sano odikin otieko ayo, onyo jopor joredo Lot sano jowacho, ai malo, teri buong perin kod nyarin perin ariyo matie ka, we otieki in i loch pa sit. Nyo sano go galo, nyichwo jomako ching pere kod ching pa chege kod ching pa nyarin pere ariyo. Jat sano nigi wek kuom go. Nyo jokelo go woko bende joketo go i woko pa sit. Nyo obino bedo sano otieko kelo jo woko, ni go owacho, rwenki ri kwo mowin. Wei win ng'iyo yuchen win. Wei win kada dong i lot moro je. Rwenki bongi tibo we ni otieki in. Nyo Lot owacho bong jo, o, ki ameno jat paran. Neni pama jatich perin nyaka onwang'o nom i swat perin. Bende itieko kuoto wek perin, ma itieko nyutho bong an sano ibotho kuo paran. Nyo ak nyal rwenko bongi tibo, we resho moro oteri an ni atho. Neni pama, sit me tie chegin anyalo ng'wecho iye bonge, bende obedo sit mathin, o, yei an arwenki koro, adieri won kobedo sit mathin? Nyo zo paran lakwo. Nyo go owacho bong go, neni ayeyo in ma kuom gime bende, ni akla redho sit me ma iluwo kome, kwaki rwenki koro. Ropir akinyal timo gimoro je, tundo sano itieko kadho koro. Onyo ameno oluong nyingi pa sit no Zowa. Cheng ido otieko ayo kuom paj i sama Lot odonjo iye i Zowa. Onyo Jat ochwero kuom Sodom kod kuom Gomora sulfana kod mach wok Jat, wok i pawo, nyo go oredho sit no kod lot je, kod jobem je pa sit no kod kis gimoro modongo kuom piw. To chege ong'iyo i yuchen go, nyo go olokere pila pa chumbi. Nyo Abraham oayo malo piyo i odikini nyo okadho bongi kama go ochungo i wang' Jat. Nyo go ong'iyo bongi yu Sodom kod Gomora, kod bongi yu lowo je matie lot. Nyo oneno nyo neni, ng'wek pa kat ido otieko kadho malo paka ng'wek pa ng'ach. Nyo obino bedo sano Were otieko nyieko site matie lot, ni Were opoyo Abraham. Nyo odhiro Lot wok i dier redho no mobino, i sama go oredho site no kama Lot ido bedo iye. Nyo Lot okadho malo wok i Zowa, nyo obedo i tibo kodi nyarin pere ariyo gi go. Ropir go oluoro bedo i Zowa, nyo go obedo i otel, go kodi nyarin pere ariyo. Nyo janyuap owacho bong mathin, ba mowan oti, bende ongo nyach matie i paj ma labino iye bong wan lukit pa paj je. Bini, yei wan watimi ba mowan omadhi meth. Nyo wala nino gi go, ni wanyal chepo dis wok i ba mowan. Nyo jotimo ba pajo omadhi meth i wori no, nyo janyuap okadho iye bende onino gi ba mere. Nyo go kodango i sama go onino piny, kosa kada i sama go oayo. Nyo obino bedo kuom dikini no, ni janyuap owacho bong mathin, neni, nyoro anino i wori gi ba paran, yei wan watimi go omadhi meth i wori me bende. Nyo ikadhi iye, nyo inini gi go, ni wanyal chepo dis wok i ba mowan. Nyo jotimo ba pajo omadhi meth i wori no bende, nyo mathin oayo bende onino gi go, nyo go kodango i sama go onino piny, kosa kada i sama go oayo. Nyo ameno nyarin pa Lot jo jario jolimo nyathi wok i ba pajo. Nyo janyuap onywolo wod, nyo olwongo nyinge pere Moab. Meno won aba pa jo Moab tundo kononi. Nyo mathin go bende onywolo wod, nyo olwongo nyinge pere Benami. Meno won aba pa nyithindho ma Amon tundo kononi.